Bonghjornu à tutti, È campà quì in Orezza, ultima tappa in cantu è musica cù un ghjovanu, uriginariu di e Piazzole, di Ange-Louis Guastalli, u ritruvemu subitu dunque in piazza à a ghjesa. RCFM, È campà quì. Mo leia à u paese vene da a mo nascita, chì sò natu quì, aghju grandatu per ste strette, in piazza di a ghjesa custì. Quandu si nasce in paese ci hè un'aria chì si face tremenda, ma perchè hè una vita chì micca tuttu u mondu pò avè. Ci arrizzemu a mane, bè, ci hè u silenziu, ci hè u calmu, emu u cervellu ripusatu, si campa in paese, un affare chì ùn hà micca nome. Ci hè una spartera maiò, assai, assai maiò, trà i giovani è i vechji chì ci contanu e storie, chì tandu quì u tale hà dettu cusì, tandu quì emu fattu cusì, è quì nant'à stu scalone ci sò i ritratti, ci hè un ritrattu di i vechji è di i giovani. Emu pruvatu di fà u listessu. Sò affari magnifichi. Stu paese, ci hè un'aria in stu paese trà i vechji è i giovani chì ùn ci hè micca parolle per spiegalla. Spessu ci truvemu in caffè à fà l'aperitivu, ognunu conta ciò ch'ellu hà fattu a so ghjurnata, ci demu un colpu, manghjemu inseme, dopu u sabatu è a dumenica, bè, ci andemu à caccia, andemu à, voilà. Quandu vulemu in muntagna, à cavallu, o pocu à pedi, à cavallu. Menu spessu, ma à cavallu. Ma, voilà, ci truvemu tutti, simu assai giovani è assai uniti trà di noi. Simu giovani chì ci aiutemu abbastanza trà di noi. Eiu sò macellaru in Fulelli, mi ci vole 20 minute per fà ghjunghje à u travagliu, dunque ùn vecu micca, ùn vecu mancu u tempu passà, quandu falgu, falgu è collu cum'è sì nunda era. È ùn puderebbe micca parte di quì, ghjustu per u travagliu. Sta passione di u cantu a m'hà datu u mo babbu, chì hè pueta, chì canta, chì hè un mudellu. Su mudellu custì, chì hè un affarone chì ci impara, prova tutti i ghjorni à fà di manera chì ùn si pò micca lascià more st'affare. Sa leia custì face trasmette assai, assai sta passione. Hè ellu chì ci hà datu a passione di cantà, chì sia pà mè o mo fratellu, di cantà, di scumbatte, paghjelle, canzone. Bon, ghjucà pocu, ma di cantà assai. Allora, mi canta A mio cunfina, chì l'hà scrittu u mo babbu, è chì conta, chì dice tutte e nostre muntagne, tutte e nostre muntagne orezinche. S'è tù voli seguità mi è marchjà à lu mio latu, vogliu fà ti fà un giru intr'à Petra, Ghjustu è Pratu. Scuntrerai e vistighe chì l'antichi anu legatu. Orezza l'anu chjamatu, ricchezza di a natura, pulmone di Cursichella, su giardinu di virdura. U so castagnu frundutu li dava frutta è friscura. A curona quassù da la serra la mane, lu fieru San Petrone è la punta di e Caldane. Intramezu ci truverai Calerucciu è e Trè Funtane. Butta ti versu lu mare, ripiglia u to caminu è scerai in Arcarotta à crucià ci lu destinu di la pieve alisaninca chì si tene quì vicinu. Prestu piglia la tippata, pesa ti cum'è l'acellu, è per fà la rifiatata, ferma ti in u Zuccherellu, chì à un'epica andata, ci avianu fattu un castellu. A strada ùn hè finita, teni puru lu to fiatu, chì aculà in Trè Pieve, hè un locu inappellatu. Piglia ti la pianu pianu, ed un passu assicuratu. À cima di li Cunconi, induve tù passerai, i uccelli è po u stolu, à custì ci vierai i paesi fiuminali, chì sò deserti oramai. San Bertuli chì t'aspetta in fondu di sta vallata, a so funtana chì corre, acqua fresca è dilicata. Spessu ci hè qualchì pastore hà fattu una chjachjarata. Da li cunfini orezinchi, scuperta in su cantone, chì face batte li cori è cresce ogni passione. Guarda, mai ùn lascià more su locu di tradizione. Guarda, mai ùn lascià more su locu di tradizione. Eccu, ghjè quà oghje Ange-Louis Guastalli in e Piazzole chì si compie È campà quì, à ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu. RCFM, È campà quì.